نمبر دا کیتا ہور وادھا، پوائنٹ ہیگا کبڈی دے کھاتے۔ رانا عرفان شامی، 6000 روپیہ انعام، بڑی مہربانی۔ کبڈی پا گیا، بلے بلے، منڈا فیر اک واری سرگودھے والا آ گیا عثمان، پر اگوں لگ گیا کون؟ علی جٹ، علی جٹ ساہیوال والا۔ او بلے بلے بلے، کیا بات ہے جٹا، زندہ باد! پیراں چ جپھا لان دی پوری کوشش کیتی جا رہی ہے۔ علی جٹ، چک نمبر 578۔ شاوا علی پت، زندہ باد۔ علی جپھا لا کے ادھر آئے، علی ادھر آئے۔ رانا کاشف صاحب، رانا نوید صاحب، ساڈے سارے گروپ ولوں شکریہ، مہربانی نال۔ چوہدری تنویر جٹ صاحب، چوہدری عدیل صاحب، میاں احسان صاحب، سر علی عمران کاٹھیا صاحب، چوہدری سعید جٹ صاحب، سارے گروپ ولوں انعام ہے۔ کبڈی پا گیا فیر اک واری، او بلے بلے، کبڈی دا انعام ہے اپنا فہیم رحمانی۔ او لگا رانا احمد نال ہتھ۔ چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، سیاسی سماجی رہنما، ساڈے اج دے کبڈی کپ دے چیف گیسٹ۔ پوائنٹ ہووے گا فیر اک واری کبڈی دے کھاتے، نمبر ایہہ فہیم رحمانی دا۔ چل وی ڈوگرا۔ ایہہ منڈا ایس ٹائم سب توں تگڑیاں کبڈیاں پا رہیا۔ اے لڈو شاہ نے کرے۔ او بلے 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 بلے۔ لڈو شاہ نے، تاڑی مارو اک واری۔ ایہہ بات ہے۔ واہ ڈوگرا، کیا بات ہے، زندہ باد! نمبر ہیگا ساہیوال دا۔ ایہہ ویکھو یار، کیا کجھ۔ ایہہ جو منڈا کبڈی پا رہیا، جہانزیب پلہ، تحصیل جہانیاں منڈی، مرزا وقاص مغل دے علاقے دا منڈا کبڈی پا رہیا، ضلع خانیوال، پاکستان آرمی دا۔ جی جناب، آیا فوجی اشرف صاحب دے چک نمبر 16/14 ایل توں، تھوڑی سٹ لگی منڈے دے۔ سارے بھرا دعا کرو، اللہ پاک سلامت رکھے ساڈے تمام پلیئراں نوں۔ لڈو شاہ جو منڈا خانیوال والا، ساہمنے ہلکی جہی کھچ لگی ہے۔ وزن پا لڈو۔ چوہدری ثاقب نصیب گجر، رئیس آف اقبال نگر، سن آف حاجی نصیب گجر آف امریکہ، برادر آف چوہدری حیدر گجر صاحب۔ جی، او بلے بلے، کبڈی پائے گا فیر وقاص جٹ۔ او وقاص آ ای گیا ہے، اگوں لگا منڈا، او لگا اپنا اک واری، او بھٹی، افضل بھٹی لگا ہے۔ جی، جی، جی۔ اک گل ریکارڈ ہے، بھٹی ہر میچ وقاص دی بغیر کاپی پھڑے پھڑ جاندا ہے۔ زندہ باد بھٹی، گڈ، شاباش۔ وقاص وی وڈا پلیئر ہے، لیکن بھٹی وی ہمیشہ اک دو دفعہ لازمی پھڑدا ہے۔ چل وی سوہنیا، پا کبڈی، محسن ڈوگر آرمی والا، ضلع ساہیوال توں منڈا آیا ہویا۔ کبڈی محسن ڈوگر دی، محسن ڈوگر۔ ہتھ چکن توں پہلاں سوچ لویں، دریاواں نوں اک دن لہنا پیندا ہے۔ اوہدے اگے دس کاکا کیہدی چلدی ہے، جیہڑے حال چ رکھے رب رہنا پیندا ہے۔ ڈوگر آ گیا شہزادہ، او زندہ باد! اک نمبر دا کیتا ہور وادھا اپنی ٹیم دے کھاتے۔ چل وی شیرا، پا کبڈی۔ سارے مہماناں شکریہ، مہربانی۔ چوہدری آصف اتھرا، افتی چورال، شکریہ، مہربانی نال خوش آمدید، زندہ باد۔ مہر مصطفیٰ کاگ صاحب، مہر مظہر کاگ صاحب، شکریہ، مہربانی نال، زندہ باد۔ چوہدری اظہر گجر صاحب، 1000 روپیہ انعام برائے کمنٹیٹر۔ کبڈی پا رہیا فہیم رحمانی، فہیم رحمانی دی کبڈی۔ کیا رانا کاشف صاحب، وسیم گل صاحب، ساڈے سرپرست اعلیٰ کبڈی میچ، اور نال ایہناں بھائی پیپو ساہی صاحب، آ گیا ببر شیر نالے۔ پوائنٹ ہووے گا فیر اک واری فیصل آباد کلب دا۔ فہیم رحمانی لے گیا نمبر، اگلی کبڈی پا رہیا فیر اک واری وقاص جٹ۔ رانا نوید صاحب، صدر یوتھ ونگ کسووال، 1000 روپیہ انعام برائے کمنٹیٹر، شکریہ، مہربانی رانا نوید صاحب، 4/14 ایل۔ او بلے بلے، آؤ۔ آؤ، آؤ، وقاص جٹ، او لے جا نمبر اک واری اپنی ٹیم دے کھاتے۔ چوہدری ثاقب گجر صاحب، چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، رانا کاشف صاحب ولوں 2000 روپیہ انعام۔ اج دے تمام مہماناں دی آمد تے شکریہ، مہربانی نال، زندہ باد۔ چوہدری تنویر جٹ صاحب، چوہدری عدیل جٹ صاحب، فخر بگری، ملک حذیفہ، ساڈے جنے وی انتظامی بھرا آئے نیں۔ سیٹھ ابرار رحمانی صاحب، رانا چاند صاحب، انہاں بھراواں شکریہ، مہربانی نال، زندہ باد۔ سیٹھ ابرار صاحب، بڑی مہربانی۔ کبڈی پائے گا فیر اک واری حنانی گجر، چوہدری ثاقب گجر صاحب، تیار کرنا جے منڈا برادری دا، چوہدری عمران گجر صاحب۔ بالکل منڈا گجراں دا ساہمنے، ایہہ ایران دا ٹور کرنا ہے پاکستان دی قومی ٹیم ولوں، انٹرنیشنل کبڈی کھلاڑی۔ چوہدری فوجی اشرف صاحب، او بلے بلے۔ ویکھو بھائی، اک واری کبڈی حنان حنانی گجر دی فیر ویکھی جائے گی۔ ساہمنے چار جاپھی نیں۔ فوجی اشرف صاحب، تاڑی مارو یار اک واری گجر دی۔ واہ گجرا! نثار جٹ صاحب، اوہدے کلب دے کھاتے اک نمبر دا کیتا ہور وادھا۔ چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، فوجی اشرف صاحب، 2000 روپیہ انعام برائے کمنٹیٹر، شکریہ، مہربانی نال، زندہ باد۔ کبڈی ڈوگر دی، جپھے تے رانا عمر ہے۔ کل 9/12 دے وچ 12 جپھے مار کے ریکارڈ قائم کرن والا منڈا رانا عمر راجپوت۔ ڈوگرا، کر آ یار۔ محسن ہے، محسن ڈوگرا۔ اپنے سٹیج تے آئے رانا عرفان، ڈیرہ فرید آئے، انہاں ولوں انشاءاللہ انعام ہووے گا۔ سارے مہماناں دا شکریہ، مہربانی۔ اج چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب اور نال انہاں والے مہمان فوجی اشرف صاحب، نال محفوظ صاحب۔ ڈوگرا، پھڑ شیرا۔ رانا عرفان صاحب ولوں 6000 روپیہ انعام برائے کمنٹیٹر اور 500 روپیہ انعام محسن ڈوگر دی کبڈی دا۔ سارے مہماناں دا شکریہ، مہربانی۔ مہر وقار صاحب، بڑی مہربانی نال۔ کبڈی رحمانی دی، رحمانی دی کبڈی۔ آیا، جگا، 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 رحمانی، جگا۔ واہ، سینیا جمی آ، سینیا جمی آ، آیا، آیا، آیا شیرا، آیا۔ چلو پہلے 500 روپیہ انعام ہے فہیم رحمانی دا۔ ادھر آ، بائی پاس۔ چل وی شیرا، کبڈی فیر ویکھاں گے۔ انہوں فون کر لیا تے میں لبھ کے لواں۔ چل وی شیرا، فیر کبڈی۔ تیل دے دیا یار۔ بھائی ابرار رحمانی صاحب، کیا بات ہے، ادھر وڈا وی جاندا ہے، وقاص جاندا ہے، اور سائیڈ کیا دتا، کیا بات ہے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ رئیس صاحب ٹھیک کہہ رہے نیں، واہ وقاص جٹا، تاڑی مارو یار اپنے زوردار۔ ابرار رحمانی صاحب ولوں 500 روپیہ انعام رحمانی دی کبڈی دا۔ واہ، کیا بات ہے برادری دی۔ زندہ باد ابرار رحمانی صاحب اور نال والے تمام مہمان۔ علی، چل وی علی شیرا، رانا عرفان صاحب، منڈا آندا اے، بڑا ساؤ بچہ اپنا، اک واری وڈا انعام دینا۔ سارے مہماناں نوں شکریہ، مہربانی نال، زندہ باد۔ پہلا پانی۔ رانا کاشف اللہ بھی نام ہے، اور ساڈے انتالیہ جمعہ سارا والا نام ہوئے گا۔ اے منڈا جو ڈوگر ہے، چھوٹی عمر ہے، پر وڈا جاپھی لگ گیا، جگا، جگا، جگے تے ماری۔ اوہ ہو۔ پوائنٹ ہوگا جاپھی دے کھاتے۔ نمبر ساہیوال دا۔ مقابلہ آصف جٹ، نثار جٹ انٹرنیشنل کبڈی کھلاڑی، انہاں دا مقابلہ کھول ودیا۔ میاں فرحان صاحب جی ون والے، چک نمبر 6/14، انہاں دا شکریہ، مہربانی، خوش آمدید۔ میاں فرحان صاحب، ہیڈ آف جی ون پاکستان، چک نمبر 6/14 ایل، بھائی وسیم گل صاحب، اپنے سارے مہماناں دا شکریہ۔ حاجی اشرف صاحب، سر عمران گجر صاحب، سر علی عمران کاٹھیا صاحب، اور نال اللہ والے محترم مہمان مہر وقار کاٹھیا صاحب، کاٹھیا راٹھ راوی دے۔ ایہہ آدمی جلدی فیصلہ کرو، مہربانی ہے۔ 2000 روپے انعام حاجی اشرف صاحب، اور نال چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، بڑی مہربانی، زندہ باد۔ بھائی کاشف مغل صاحب کے اپنا کونسلر، چک نمبر 7/14، ساڈے تمام سیاسی سماجی رہنما، مہر منصور خان صاحب، بڑی مہربانی، اور بھائی راجہ بشارت صاحب، زندہ باد، شکریہ۔ آؤ جناب، بنے نامی گجر ہے، نامی گجر ہے۔ لبو شاہ یار کی گل ہوئی۔ چل شیرا، کبڈی اتھے کون گیا کوئی فیر منڈا، آؤ جناب بنے جہانزیب بلا۔ اک بنے عمران منشی، عمران جگا، شانی جٹ، رانا عمر۔ نثار بھائی ایہی کلب کھیڈے گا 18/11 دے وچ وی، اور نمبر ہیگا فیر کوئی کبڈی دے کھاتے۔ یار جنہوں کبڈی چنگی لگ رہی ہے، کوئی کھلاڑیاں واسطے اور انتظامیہ واسطے تاڑی مارو، جنہاں وڈے پلیئر بنائے نے اور ساڈے علاقے دے ٹاپ دے مہمان، کبڈی دے پروموٹر چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، سر حاجی اشرف صاحب، ساریاں دا شکریہ، مہربانی، زندہ باد۔ پورا پوائنٹ سی طارق گجر جی۔ پوائنٹ فائدہ۔ زندہ باد۔ نمبر ہیگا فیر عثمان ڈوگر دا۔ علی جٹ، اگلے بنے کبڈی والے محسن ڈوگر، محسن ڈوگر۔ اک بنے عثمان ڈوگر، اک بنے محسن ڈوگر، دونوں تگڑے کبڈیاں پا رہے نے، پر دیکھنا پینا کھڑی۔ آ لگا رانا عمر ہے، رانا عمر ہے، محسن ڈوگر ہے۔ اک بنے تجربہ، اک بنے جوانی، تجربہ، جوانی۔ او بلے، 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 بلے۔ او رانا جی تاڑی مارو، او رانا ارسلان جی منڈا برادری دا، او زندہ باد۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ پیر جاپھی دا۔ نمبر آ گیا رانا عمر دا۔ بھائی، باہروں کوئی بندہ وسلاں مارے اور نہ ہی کوئی بندہ فیصلہ کرے۔ جو ریفری فیصلہ کرن گے، اوہدے مطابق انشاءاللہ نمبر دتے جان گے۔ فوجی اشرف صاحب، چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب۔ کی بن گیا؟ مہر وقار کاٹھیا صاحب اور چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، دوناں بھراواں دی کلی فوٹو بننی چاہیدی ہے۔ مہر وقار صاحب، چوہدری ثاقب صاحب، فوٹو بنائی جا رہی دوناں ویراں دی۔ رانے چاہے والے نام ہے کہ مہر وقار کاٹھیا تے چوہدری ثاقب نصیب صاحب، انہاں دوناں ویراں دی فوٹو بنائی جی۔ سر علی عمران کاٹھیا صاحب، شکریہ، مہربانی، زندہ باد۔ آؤ جی، کبڈی والے عثمان ڈوگر، میاں فرحان جی ون والے، اوہناں دے کلب دا منڈا جو کبڈی پا رہیا، میاں فرحان۔ دھیان کرنا بھائی جان۔ آؤ پھڑ کے، او دیکھو یار، کی ہویا کچھ۔ علی جٹ نوں چیک کرو۔ اک منٹ قابو رکھو بھائی، مبارک ہے پچھے وسن دے بندے۔ اوہنوں پھڑو یار، کوئی جانا۔ ہاں، ویکھیں یار، ہلکی جیہی سٹ محسوس کیتی اوہناں نے۔ اللہ پاک سانوں، تہاڈے تمام پلیئراں نوں، سارے دعا کرو کہ یا اللہ کسے پلیئر نوں سٹ نہ لگے، کیونکہ انہاں دے نال رونقاں نے۔ سارے تمام مہمان، ایس ٹائم گروپ فوٹو بنائی جا رہی ہے اور سپیشلی مہمان ساڈے سٹیج زینت بنائے، پھلاں ورگی شخصیت چوہدری ثاقب نصیب گجر، عظیم سیاسی سماجی رہنما، فرزند اقبال نگر، علاقے دا وڈا نام، شریف ترین انسان، شکریہ مہربانی، نال زندہ باد۔ اور اوہناں دے نال ساڈے میچ ویر جنے وی آئے، فوجی اشرف صاحب، ہر جگہ تے اپنا بالکل فوجی اور چوہدری ثاقب دی یاری پھٹے دی گڈے کیل ورگی ہے، ہمیشہ ہر جگہ تے کٹھے نے۔ اور جیہڑے بنے ماری ڈوگر۔ کبڈی پا گیا چھوٹا منڈا ڈوگراں دا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ عمران جگا، جگا تے ڈوگر تے جگا۔ آئے ہوئے ہوئے۔ جگا۔ آئے نمبر ہیگا جگے ساہیوال والے دا۔ تاڑی مارو اقبال نگر آلیو، تاڑی مارو تھوڑی زوردار۔ او بلے، بلے، بلے۔ مہر وقار کاٹھیا صاحب 1000 روپیہ انعام برائے کمنٹیٹر، شکریہ مہربانی، زندہ باد۔ آؤندے نے، کبڈی فیر ویکھی جائے گی۔ آخری، آخری کبڈی، لائن اپ کرا کے نا سارا۔ بھائی لالا اعجاز صاحب، بھائی بہار خان صاحب اور میرا ویر ندیم پرنس صاحب۔ شکریہ مہربانی۔ او بلے بلے، غفران گجر دی کبڈی ہے۔ او بلے بلے۔ کیا بات ہے۔ گفا گجر آرمی والا۔ مہر وقار کاٹھیا صاحب۔ فیر اک واری 1000 روپیہ انعام۔ بہت شکریہ مہربانی، نال زندہ باد۔ ساڈے محترم جی چوہدری ثاقب صاحب نے فوٹو بنائی ہے۔ بالکل وڈے انسان۔ اور میں ساڈا، او چھوٹے لڑ نہ یار۔ او سکول دے اگے بند ہو رہے، تسی نہ لڑو۔ جی۔ لالا جی۔ پہلا ہاف ہے مکمل ہے۔ 16 پوائنٹ ساہیوال دے تے 17 پوائنٹ فیصل آباد دے۔ اک واری تاڑی مارو دوواں ٹیماں دے تاڑی۔ آہ زندہ باد یار، کیا بات ہے۔ 16-17، اج ٹیماں لائن اپ کراؤ۔ دوواں ٹیماں بھائی لائن اپ ہووے، مہربانی۔ ساڈے اج دے مہمان بالکل دوواں ٹیماں نال ملاقات کرن گے۔ چوہدری ثاقب نصیب صاحب، فوجی اشرف صاحب، بھائی کاشف صاحب، اور نال منصف قادی صاحب۔ تصویراں بناؤنیاں ایہدے نال میں، اوہناں دو تن تصویراں۔ مہر عرفان قادر نمبردار، رانا عرفان صاحب ڈیرہ فرید والے، شکریہ، مہربانی، نال زندہ باد۔ چوہدری ثاقب نصیب صاحب، فوجی اشرف صاحب، مہر منصف صاحب اور آؤ ٹیم لائن اپ کرو فوجی صاحب۔ فوجی اشرف صاحب، چوہدری ثاقب نصیب گجر، مہر منصف قاضی صاحب اور بھائی کاشف صاحب، ساڈے اگے مہمان، ٹیماں لائن اپ کرو بھائی جان، ٹیماں لائن اپ۔ راجہ بشارت صاحب، 1000 روپیہ انعام صاحب، اج دے مہمان دا بہت شکریہ، مہربانی۔ چوہدری تنویر جٹ صاحب، چوہدری عبدل جٹ صاحب، رانا مقبول، چوہدری فیصل جٹ، دوست فیصل جٹ، فتح ٹرانسپورٹ کمپنی، فیصل آباد۔ چوہدری خان اور چوہدری فیصل صاحب، چوہدری فیصل۔ اشرف صاحب، مہر منصف صاحب، بہت شکریہ، مہربانی، زندہ باد۔ بھائی کاشف مغل صاحب کونسلر۔ استاد جی مسنگ کریں گے۔ دونوں ٹیماں دی ملاقات بعد سٹیج تے موجود مہمان، بڑی مہربانی، زندہ باد۔ کیہڑے دے؟ کبڈی جان پنجاب۔ ایہہ گھر دے گھرے جا رہے نیں، کوئی ٹینشن نہیں یار۔ عرفان صاحب نمبردار، مہر جائے قاضی صاحب، تمام کا شکریہ، مہربانی، زندہ باد۔ کبڈی کا عثمان ڈوگر۔ رانا چاند صاحب، وسیم گل صاحب اور بھائی ٹیپو سہو صاحب، سارے بھراواں نے بڑا نام کرایا۔ بہت شکریہ، مہربانی، زندہ باد۔ رانا چاند صاحب، وسیم گل صاحب۔ اچھا۔ فوجی اشرف صاحب 2000 روپیہ انعام برائے کمنٹیٹر اور انعام چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب۔ جی طارق صاحب، اپنی سوہنی زبان استعمال کرو۔ اوہ والے، باقی کوئی نہیں۔ فوجی صاحب کی گل سنو پہلے۔ فوجی صاحب کیہ کہہ رہے نیں؟ اکو ہی اے، باقی کوئی نہیں۔ ایہہ ساڈے استاد نیں جی۔ انشاءاللہ 25 بھرتی ٹورنامنٹ، 25 سیمینار چ 75 کلو بھرتی دے پہلا انعام 1 لکھ روپیہ، دوجا انعام 80,000 روپیہ۔ استاد صفدر جٹ دے اعلان نیں، ساری ٹیماں اتھے لازمی پہنچو۔ ڈوگر دا نام کرا لو۔ ڈوگر کیہڑا؟ ہاں جی، فہیم رحمانی دی پیندی ریڈ جی، چل ساڈا پورا پا کبڈی، 3/14 دی دھرتی، وسیم رحمانی دا چھوٹا ویرا آیا جی۔ ہاں جی، تاڑی مارو یار اک واری۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا جی عثمان ڈوگر، ڈوگراں دا پتر، اور چار سٹاپر۔ دیکھو کیہڑا پائے گا ڈک، پوری کردا اے ٹرائی سمیں۔ او کنی دا منڈا لگا، علی جٹ لگا وئی۔ تاڑی مارو یار اک واری، سٹ محسوس کیتی منڈے نے۔ اللہ پاک صحت دے جی۔ ہاں جی، چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب جی کہ 7/14 دی بن کے آیا شان ٹکا، علاقہ اقبال نگر دا ایہہ مان تران ٹکا۔ اسیں کیویں ایہدے کولوں وکھ ہوئیے، سانوں لگدا اے ساڈی جان ٹکا۔ زندہ باد جی۔ ایس ویلے سٹیج دی زینت بندے ہوئے جی علاقے دی سیاسی سماجی شخصیت چوہدری ثاقب نصیب ٹکا صاحب اور اوہناں دے نال چوہدری سبحانی گجر صاحب، فوجی محمد اشرف جٹ صاحب اور کاشف مغل کونسلر صاحب جی۔ اور چوہدری ثاقب نصیب گجر ولوں جی 1000 روپیہ بطور اناؤنسر، زندہ باد جی۔ کہ ربا ہمیشہ دور رکھیں ایہناں گبھروآں توں نظراں پاپیاں نوں، طارق گجر منگے دعاواں، کدی سٹ نہ لگے ریڈراں جاپھیاں نوں، کدی سٹ نہ لگے ریڈراں جاپھیاں نوں۔ سٹ محسوس کیتی اے، اللہ پاک صحت دے۔ جی جی، چوہدری سبحانی گجر صاحب جی، سبحانی انٹرپرائزز، بائی پاس اڈا اقبال نگر جی، اوہناں ولوں جی 1000 روپیہ بطور اناؤنسر، زندہ باد جی۔ ایس ویلے سٹیج دی زینت بندے ہوئے علاقے دی سیاسی سماجی شخصیت چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب اور اوہناں دے نال فوجی محمد اشرف جٹ، 16/14 ایل، سابقہ امیدوار قومی اسمبلی۔ اور اوہناں دے نال چوہدری سبحانی گجر صاحب اور کاشف مغل صاحب جی، زندہ باد جی۔ آل سنگت دا اور اوہناں دے نال رانا خالد ننھا صاحب اور لالہ اعجاز سہو صاحب جی۔ آل سنگت نوں ویلکم، جی آیاں نوں جی، پخیر راغلے۔ چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، فوجی اشرف صاحب، کہ تسیں صبح دی پاک ہوا ورگے، ساڈے پنڈ نوں جاندے راہ ورگے، تہانوں بھلیے وی تے کیویں، تسیں آؤندے جاندے ساہ ورگے۔ زندہ باد جی، ویلکم، جی آیاں نوں جی، پخیر راغلے۔ اس دا کیمرا کیہڑا؟ ایہہ کیہڑا DSLR اے؟ ہاں جی۔ نہیں، دوسرا۔ وسیم گل صاحب جی، خصوصی فرمائش۔ کئی رنگیاں تصویراں ورگے ہوندے نیں، سجن وی تقدیراں ورگے ہوندے نیں، جیہڑے جگ تے بہتے ہاسے ونڈدے نیں، اندروں پاٹیاں لیراں ورگے ہوندے نیں، اندروں پاٹیاں لیراں ورگے ہوندے نیں۔ جی وسیم گل صاحب جی، زندہ باد۔ اور اس ٹورنامنٹ نوں آرگنائز کرا رہے ساڈے ویر وسیم گل، رانا چاند اور ٹیپو سہو جی۔ ہاں جی، ادھر پاسے کبڈی فیر پے گئی جی۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی، کہ اسیں کدوں کسے کولوں کھپ کھادی، بڑے چج نیں سانوں بھلوانیاں دے، اسیں پڑ وچ اتردے گجنے واں، ساڈے ڈنڈاں وچ زور جوانیاں دے، ساڈے پٹاں وچ زور جوانیاں دے۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا منڈا۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی۔ پورے چار سٹاپر اور ٹچ کیتا ہلکا جیہا جی۔ ہاں جی۔ پانی منڈے لیا۔ تاڑی مارو یار اک واری۔ غفران گجر۔ ہاں جی، کبڈی پائے گا جی ڈوگر پریوار دا منڈا امید ڈوگر، 4-14 دی دھرتی، استاد بشارت دا شاگرد، علاقہ کسووال۔ چار جاپھیاں تے بولیا دھاوا، اور کنی دا منڈا لگا وی۔ ہلکی جیہی عمر آ، پر وڈیاں کھیڈاں کھیڈدا اس سمیں کھیڈ میدان دے وچ جی۔ اوہ آیا جی، ہاں جی۔ ہاں جی، ٹورنامنٹ کمیٹی جی، شانی کوبرا، عدنان، ناصر سہو، علی ڈوگر، چاند جٹ اور اوہدے نال ہارون جٹ، بالو راج، وقاص کھچی، بابر قصائی، الیاس کھچی، سرور قصائی، عبداللہ پٹھان، امید جوتا، کاکا اعوان۔ ہاں جی، اور تاڑی مارو یار، وڈا جوڑ آ، بلے بلے بلے۔ او کیمرے سوالی وقاص بھائی۔ ہاں جی، زندہ باد جی، پوائنٹ جاپھی دے کھاتے جی۔ بالو راج سٹیج تے آ جی۔ ہاں جی، ادھرلے پاسے کبڈی پائے گا جی فہیم رحمانی، رحمانیاں دا پتر، 3-14 دی دھرتی منڈے دی۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی، تینوں رب دیاں رکھاں۔ اوہ لگا منڈا، چھٹن گڈی آ وی، چھٹن گڈی آئی۔ تاڑی مارو یار اک واری وسیم رحمانی واسطے۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پے گئی جی۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی، تے پڑ وچ کھیڈدے شیر کبڈی، پتاں نوں بناندی اے دلیر کبڈی۔ اجے پہلی کوڈی دا چس نہیں سی مکیا، اتوں پے گئی اے فیر کبڈی، اتوں پے گئی اے فیر کبڈی۔ آ جا گئی، پوائنٹ کبڈر دے کھاتے جی۔ غلام عباس گجر، اڈا اقبال نگر، فیصل جی آنا جی۔ مدثر یاسر سہو صاحب جی، ہاں جی، جی آیاں، بسم اللہ۔ ہاں جی، اہلیانِ اقبال نگر، پورا اڈا اقبال نگر دے شکر گزار ہاں تے جنہاں دیاں محنتاں، کاوشاں، محبتاں دے نال ایہہ پڑ میلہ سجیا جی۔ بہت مہربانی، زندہ باد جی، زندہ باد جی۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا منڈا۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی۔ پورے چار سٹاپر۔ ہاں جی، چوہدری سویٹ بیکر آلے جی، اوہناں دے خصوصی تعاون، اوہناں دے خصوصی کاوشاں محبتاں جی، زندہ باد، بہت مہربانی، شکریہ جی۔ ہاں جی، ادھر کبڈی فیر پائے گا منڈا امید ڈوگر، ڈوگر پریوار دا پتر۔ اس سمیں کھیڈ میدان دے وچ چار جاپھیاں تے بولیا ہویا دھاوا منڈے نے، پورے چار سٹاپر۔ تے کٹ درویشی کھیڈی جاوے، کوڈی سوکھی نئیں، پڑ وچ گبھرواں دے مل پاوے، کوڈی سوکھی نئیں، ایہہ کم نہیں ایرے غیرے دا، ناساں چوں لہو چھڈاوے، کوڈی سوکھی نئیں، کوڈی سوکھی نئیں۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا منڈا۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی، کہ پیندیاں نیں ریڈاں اج چڑھ چڑھ کے، ویکھدا زمانہ اج کھڑ کھڑ کے۔ ہاں جی، دائم گل صاحب جی، وسیم گل دے بھتیجے، اوہناں نے 1000 روپیہ جی بطور اناؤنسر، بہت مہربانی، شکریہ، زندہ باد۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پے گئی جی، تے کوڈی دے کھیڈ میدان باجھوں نئیں سجنا زور ازمائے جاندے، بنا منتروں سپ نہ جان کیلے، ددھ مکھناں باجھ نئیں پنجے لڑائے جاندے۔ بلے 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 بلے، او تاڑی مارو یار، وڈا جوڑ آ گئے۔ اوئے اوئے رحمانی، زندہ باد۔ بشیر گل ٹائر ورکس، زندہ باد جی۔ ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پے گئی۔ او کنی دا منڈا لگا جی، پاؤن والی گل کردا ہویا۔ بلے بلے، او تاڑی مارو یار اک واری۔ جنہوں جنہوں کوڈی دا سواد آ رہیا، اک واری تاڑی مارو۔ اور ایدھرلے پاسے سٹیج دی زینت بندے ہوئے جی ساڈے اج دے مکھ مہمان چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب، علاقے دی سیاسی سماجی شخصیت، اور اوہناں دے نال فوجی محمد اشرف جٹ صاحب، سابقہ امیدوار قومی اسمبلی، اور مرزا کاشف مغل صاحب، چوہدری سبحانی گجر صاحب اور رانا خالد ننھا صاحب جی۔ ویلکم، جی آیاں، ست بسم اللہ۔ اور شیر علی گجر صاحب جی۔ ہاں جی، ادھر ڈوگر گیا جی، امید ڈوگر، چھوٹی عمر دے وچ وڈیاں ملاں ماردا اے۔ استاد بشارت دا شاگرد ہویا جی، زندہ باد۔ ہاں جی، ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پے گئی جی۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی، تے رت روڑھنی پیندی اے وچ کھاڑے، کوڈی کھیڈنی کار آسان کتھے، عزت ذلت کرم تے مہر اوہدا، توبہ اپنی جان تے مان کتھے، توبہ اپنی جان تے مان کتھے۔ پوائنٹ جڑیا کبڈر دے کھاتے جی۔ ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا منڈا فہیم رحمانی، وسیم رحمانی دا پتر، وسیم رحمانی دا چھوٹا ویرا، اکرم رحمانی دا پتر، 3-14 دی دھرتی، علاقہ کسووال منڈے دا۔ چل خاں گبھروا پا کبڈی، اور لگا اے منڈا، بلے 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 بلے۔ تگڑا جپھا، تگڑا جپھا لاؤن دی ٹرائی اس سمیں کھیڈ میدان دے وچ۔ دھن دھن کراؤن والی گل کردا اے منڈا۔ تاڑی مارو یار اک واری۔ زندہ باد جی۔ پوائنٹ جاپھی دے کھاتے جڑیا جی۔ ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پے گئی جی، کہ گھر گھر جمدیاں چڑیاں یارو، گھر گھر جمدے کاں، ٹاویں ٹاویں جگ اتے جمدے ہنس جنہاں دے ناں۔ ایدھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا منڈا۔ چار جاپھیاں تے بولیا ہویا دھاوا اس سمیں کھیڈ میدان دے وچ۔ اور لگا اے منڈا، وڈا جوڑ ای، تاڑی مارو اک واری۔ بلے بلے، پوری ٹک پاؤن دی کوشش کردا اے منڈا۔ بلے بلے بلے، 30 سیکنڈ دا بیتدا سماں، گھڑی ٹک ٹک ٹک۔ پوائنٹ جاپھی دے کھاتے جڑیا جی۔ ہاں جی، اودھرلے پاسے کبڈی فیر پائے گا منڈا۔ چل گبھروآ پا کبڈی۔ تینوں رب دیاں رکھاں کہ جتھے ماہیا پب دھردا، اوتھے اگدا سروں دا بوٹا۔ محلاں نوں میں اگ لاؤنی، کلی یار دی سورگ دا جھوٹا۔ تینی بلوچ جتھے سٹیج دے مگر پہنچے جی۔ ہاں جی، ایدھر تگڑا جپھا لاؤن دی کوشش جی، وزنی آ کھچاں اور لگدے زور آ رہیا منڈا۔ زندہ باد جی۔ ایدھرلے پاسے آخری کبڈی جی، تاڑی مارو یار اک واری۔ کہ اسیں گبھرو پت پنجاب دے، ہتھ شیراں دے منہ چ پاؤن جاندے، بھرویں ڈولے ہتھ وانگ ہتھوڑیاں، متھے نال پہاڑاں دے لاؤن جاندے، متھے نال پہاڑاں دے لاؤن جاندے۔ ہاں جی، ساہیوال جی 25 پوائنٹ اور فیصل آباد 31 پوائنٹ۔ تاڑی مارو یار اک واری۔ اور اسیں شکرگزار ہاں جی پورے اقبال نگر دے، جنہاں نے بھرپور تعاون کیتا جی ایس سجاؤن واسطے۔ زندہ باد جی۔ لال کمار صاحب جی زندہ باد۔ اسیں پورے شہر دے شکرگزار ہاں کہ اوہناں دی محبت تے تعاون دے نال اج میلہ سجیا اور علاقے دے وچ اسیں شکرگزار ہاں جنہاں نے ایس میچ نوں آ کے ویکھیا اور ساڈی حوصلہ افزائی کیتی۔ زندہ باد جی۔ ہاں جی، ایس ویلے سٹیج دی زینت کردے ہوئے جی فخرِ ست علاقے دی سیاسی سماجی شخصیت چوہدری ثاقب نصیب گجر صاحب۔ بھائی نال نال اوہدے تصویراں بنا۔ بھائی طارق۔ ہاں جی۔ Best raider. Hello, hello, hello. یار، آہ چلایا ہویا۔ او چلا یار۔ Hello, hello, hello. Hello, mic testing, hello. چلا یار۔ آہ سارے نا جیہڑے جیہڑے ہیگے۔ میں تے اگے کیہا۔ چلو۔ اودھر آئے نا بھائی۔ کہہ تا، کہہ دیندا۔ بھرا یار۔ مہربانی۔ تصویراں سوہنیاں بنائیں باقی۔ آہ لائیو چلن ڈیا اپنا سارا۔ اچھا، ایہہ رہوگا پیج تے کہ ڈیلیٹ ہو جانا؟ رہوگا۔ اچھا۔ جدوں تک مرضی ویکھو۔ ایہہ یوٹیوب تے وی، فیس بک تے وی۔ اوہ فرسٹ سیکنڈ میں دوجی میچ والے چھوٹیاں ٹیماں سارے کرو نا۔ ہاں جی، بیسٹ ریڈر جی جہانزیب بلا ہے جی، جہانزیب بلا۔ جہانزیب، تاڑی لا یار اک واری۔ تگڑیاں کوڈیاں پائیاں منڈے نے۔ ہاں جی، بھائی سادم نصیب گجر صاحب جی۔ تاڑی مارو یار اک واری۔ زندہ باد جی۔ وسیم گل۔ بیسٹ ریڈر دی وی۔ ہاں جی۔ سیکنڈ ایہہ 70 کلو والا۔ سجاد دا دوئے نوں، سجاد دا دوئے نوں۔ وسیم کتھے؟ عمر۔ ہاں جی، 47/12۔ ہاں جی، عمر اے جی 47/12 جی۔ 47۔ 47/12 دی عمر، تاڑی مارو یار اک واری۔ عمر 47/12 اے۔ اپنا انعام وصول کرو جی۔ حاجی محمد اشرف جٹ صاحب جی، 16/14۔ تاڑی مارو یار اک واری۔ زندہ باد۔ تھلے والی ٹیماں۔ 75 کلو والیاں چارے ای۔ لے لے سارے۔ ہاں جی، 75 کلو دیاں چارے کیپٹن ایدھر آ جاؤ جی۔ چار ٹیماں جیہڑیاں چھوٹیاں کھیڈیاں وا نا، 75 کے جی دیاں، چارے کیپٹن آ جاؤ جی۔ اوئے، میریاں اکھاں کھڑیاں ہو۔ سارے اکو جیہے اوئے، ایہدا غصہ 2 گھنٹے ہوندے آ۔ ایہدے وچ 40/14 جی، استاد غلام نبی، 40/14۔ تاڑی مارو یار منڈیاں لئی اک واری۔ قاسم مغل صاحب جی، زندہ باد۔ 16/14، استاد غلام عباس دی ٹیم آئی۔ 16/14۔ چودھری سبحانی گجر صاحب جی۔ تاڑی مارو یار اک واری۔ استاد بہار خان بلوچ صاحب سٹیج آ جی۔ استاد بہار خان بلوچ۔ 4/14۔ 4/14۔ حافظ صاحب، کیپٹن بھیجو۔ ہاں جی، امید ڈوگر، او تاڑی لا یار ویلا۔ 75 کے جی کھیڈیا تے اوپن وی منڈا کھیڈ گیا۔ تگڑیاں ریڈاں پائیاں۔ ایہہ وی نال سنگ۔ اقبال نگر دے کیپٹن۔ اقبال نگر دے کیپٹن آئے جی۔ بہار علی۔ آ چل جا۔ بہار۔ تاڑی لا یار استاد بہار خاں بلوچ واسطے جی۔ زندہ باد۔